ଭାରତରେ ସରକାରୀ ସ୍କୁଲ ବନ୍ଦ ହେବାରେ ଲାଗିଛେ। ଆଉ କାରଣ ଜାନଲେ ଆଉର୍ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେଇଯିବେ। ସରକାର ଏଇ ଡିସିଜନ ନେବାର କାରଣ ହେଲା, ଛାତ୍ର ସଂଖ୍ୟା ମାନେ ପରେ କମୁଛନ୍ ଧୀରେ ଧୀରେ। ପିଲାମାନେ ଆଉ ପାଠ ପଢ଼ି ନାଇଁ ଯିବାର୍ ନ ବୋଲିକରି ସ୍କୁଲକେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସ୍କୁଲ ବନ୍ଦ କରାଯାଉଛେ ବୋଲିକରି କୁହାଯାଉଛେ ଏବିପି ନ୍ୟୁଜ୍ର ଏ ରିପୋର୍ଟ ହିସାବେ। ଏଥିରୁ ଜଣାଯାଉଛେ ଯେ ଆମର୍ ଦେଶ କେନ୍ ଆଡ଼କେ ଗତି କଲାନ ଧୀରେ ଧୀରେ କରି। ଏ ରିପୋର୍ଟ ଦେଖୁନ୍, ୟୁଡିଆଇଏସ୍ଇର ବାର୍ଷିକ 2018-19ର ରିପୋର୍ଟ ଅନୁସାରେ ଦେଶରେ 50,000ରୁ ଅଧିକ ସରକାରୀ ସ୍କୁଲ ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇଛେ। ଆର୍ ରିପୋର୍ଟ ଅନୁସାରେ ସରକାରୀ ସ୍କୁଲର ସଂଖ୍ୟା 2018-19ରେ 1,83,678ରୁ ହ୍ରାସ ପାଇକରି 2019-20ରେ 1,32,000 ହୋଇଯାଇଛେ ବୋଲି। ୟାନି ସାରା ଦେଶରେ 51,108 ସରକାରୀ ସ୍କୁଲ କମିଯାଇଛେ। ଇଣ୍ଡିଆ ଟିଭିର ଏଇ ରିପୋର୍ଟ ଦେଖୁନ୍, ୟୁପିରେ 27,000 ସରକାରୀ ସ୍କୁଲ ବନ୍ଦ ହେଇପାରେ ବୋଲି। ଇଣ୍ଡିଆ ଟିଭିର ଏଇ ରିପୋର୍ଟ ଦେଖୁନ୍, 2021-22ର ରିପୋର୍ଟ ହିସାବେ ଅଧିକ ସରକାରୀ ସ୍କୁଲ ବନ୍ଦ ହେଇଛେ ମଧ୍ୟପ୍ରଦେଶରେ। ନ୍ୟୁଜ୍ 18ର ଏଇ ରିପୋର୍ଟ ଦେଖୁନ୍, ଛତିଶଗଡ଼ରେ ପାଞ୍ଚ ବର୍ଷ ଭିତରେ ପରେ 2081 ସରକାରୀ ପ୍ରାଇମେରୀ ସ୍କୁଲ ଆଉ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ସ୍କୁଲରେ ତାଲା ଲାଗିଛେ। ସରକାରୀ ସ୍କୁଲ ବନ୍ଦ ହଉଛେ ଆଉ ତାର ରିଜନ୍ ହେଲା ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ କମବାରଟା। ମାନେ କାଣା? ସାରା ଭାରତର ଲୋକ ପ୍ରାଇଭେଟ ସ୍କୁଲରେ ନିଜର ଛୁଆମାନକେ ପଠଉଛନ୍ କେଁ? ସତେ ଆମର ଦେଶଟା ଏତେ ଧନୀ ହେଇଗଲା କେଁ? ପ୍ରାଇଭେଟ ସ୍କୁଲରେ ଏତେ ଏତେ ପଇସା ଦେଇକରି ପଠଉଛନ୍? ବାଃ, ଯାହା ବି ହଉ। ଏଥିର କାରଣ ହେଲା, ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ପିଲା ଆଜିକାଲି ପାଠ ପଢ଼ାରୁ ଦୂର ହେଇଯାଉଛନ୍ ଆଉ ମା ବାପା ବି ତାକର ଧ୍ୟାନ ନାଇଁ ଦେବାର୍ ପାଠ ପଢ଼ାକେ ନେଇକରି। ହେନ୍ତା ବି କଥାରେ ଅଛେ, ଯେତେ ପଢ଼ା ସେତେ ବେଡ଼ା। ଆମର ଘରର ଲୋକମାନକର ମୁଡ଼ରେ ଆଗରୁ ଭରି ଦେଇଛେ ଏ ଭାବନାଟା। କାରଣ ହେଲା, ଯଦି ଲୋକ ପାଠ ପଢ଼ବେ ବୋଲେ ସେମାନେ ତାକର ହକ୍ ଆଉ ଅଧିକାର ଲାଗି ଲଢ଼ବେ ଆଉ ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟକେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କରବେ। ଯେନ୍ତା କି 12 ଫେଲ୍ର ଏ ଭିଡିଓଟା ଦେଖୁନ୍। और ये जो व्यवस्था है, ये कभी खत्म नहीं होगी, हमेशा चलती रहेगी। Why do you say that? क्योंकि मैम, कोई इसे बदलना ही नहीं चाहता। जिसके पास पावर है, वो पावर कभी छोड़ना ही नहीं चाहता। गरीब अगर अनपढ़ रहेगा, तभी तो भेड़ बकरियों की तरह इन नेताओं के इशारों पे चलता रहेगा। और सभी जानते हैं कि यही अनपढ़ लोग इनका वोट बैंक हैं, जो धर्म और जात के नाम पे वोट देते आए हैं। इसलिए डॉक्टर अंबेडकर ने 1942 में कहा था, "एजुकेट, एजिटेट एंड ऑर्गेनाइज।" अब जनता अगर पढ़ लिख गई तो नेताओं के लिए बड़ी समस्या हो जाएगी, नहीं? ଇ ଯେନ୍ କଥାଟା ଅଛେ, ଯେତେ ପଢ଼ା ସେତେ ବେଡ଼ା, ହେଉ ନା ନାଇଁ ହଉ, ଇଟା କେନ୍ ବଡ଼ ଲୋକଟେ ଏକା କି କେନ୍ ବଡ଼ ପଲିଟିସିଆନଟେ ଏକା ଗରିବ ଲୋକମାନକେ ଶିକ୍ଷାରୁ ବଞ୍ଚିତ ରଖବାର୍ ଲାଗି ଏକା ଏ କଥାଟା କହିଥିବା, ଆର୍ ତାକର ମୁଡ଼ରେ ଭରିଥିବା। ଏଇ ଚିନ୍ତାଧାରାମାନକେ ଏକା ଦୂର କରବାର୍ ଲାଗି ଡକ୍ଟର ବାବା ସାହେବ ଆମ୍ବେଦକର କହିଥିଲେ, ହେଇପାରେ ଗୁଟେ ରୁଟି କମ୍ ଖ ପଛେ ଆଉ ନିଜର ଛୁଆକେ ପାଠ ପଢ଼ ବୋଲିକରି। କାଁ ହେଲା ଯେ କି ଶିକ୍ଷାରୁ ଏକା ଆମର୍ ସମାଜ ଆଉ ଆମର୍ ଦେଶର ଉନ୍ନତି ହେବା। ବହୁତ ଲୋକ କହେସନ୍ କି ପାଠ ପଢ଼ିକରି ଏତେ କାଣା କରବୁ, ଥୋଡ଼ି ନା ତତେ ଚାକରି ମିଲବା ବୋଲିକରି। ହାଁ, ପାଠ ପଢ଼ା ମତଲବ ଖାଲି ଚାକରି କରବାଟା ନାଇଁ ସେ। ଯଦି ଜଣେ ପାଠ ପଢ଼ବା, ଯଦି ଜଣେ ଶିକ୍ଷିତ ହେବା ନା, ସେ ପହଲା ତ କାହାର ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ ନାଇଁ ରହେ, ଆଉ ସେ ନିଜର ହକ୍ ଆଉ ଅଧିକାର ଲାଗି ଲଢ଼ବାର୍ ଶିଖବା, ଆଉ ସେ କେନ୍ଟା ଭୁଲ ଆଉ କେନ୍ଟା ଠିକ୍ ସେଟା ଜାନବା। ପାଠ ପଢ଼ା ବୋଲେ ଚାକରିରୁ ନେଇକରି ମତେ ଗୁଟେ ମାଷ୍ଟର ମୁଭିର ଇ ସିନ୍ଟେ ୟାଦ ଆଏଲା, ଦେଖୁନ୍। ये हमारे इंस्पेक्टर सुरेश जी से मिले हो आप? इन्हें हर महीने सब काट कटा के 4000 तनख्वाह मिलती है। सही कहा। और वो रहा सोमू, वो मुच्छड़, वो ना अनपढ़ है, अंगूठा छाप। जब तक 5000 का धंधा ना हो जाए, शटर डाउन नहीं करता। वो तो एक ग्रेजुएट से भी ज्यादा कमा रहा है। इतना पढ़ लिख कर भी क्या मिला? ठेंगा। थोड़ी देर पहले आपने इंस्पेक्टर साहब को सुरेश जी कहा था, लेकिन शराब बेचने वाले सोमी भैया को नाम से बुलाया था। पापा राव। पापा राव जी, पैसे कमाने के तो हजार तरीके होते हैं, लेकिन अगर इज्जत कमानी हो तो पढ़ना लिखना जरूरी होता है। ଯଦି ଦେଶରେ ସରକାରୀ ସ୍କୁଲ ବନ୍ଦ ହେବା ନା, ତ କାହାକେ କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନାଇଁ ହୁଏ। ଯାହା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେବା, ଆମର ଗରିବ ଲୋକମାନକେ ଏକା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେବା। ଆମର ଛୁଆମାନେ ଏକା ଶିକ୍ଷାରୁ ବଞ୍ଚିତ ହେଇଯିବେ ଆଉ ଦୂରେଇ ଯିବେ। ତାର ଯୋଗୁଁ ବେକାରୀ ସମସ୍ୟା ବଢ଼ବା, କ୍ରାଇମ ରେଟ୍ ବଢ଼ବା, ଅନ୍ୟାୟ ଅତ୍ୟାଚାର ବଢ଼ବା ନାରୀମାନଙ୍କର ପ୍ରତି, ଆଉ ଦେଶର ଯୁବକ ପିଢ଼ି ଯେନ୍ଟା ନା, ସେଟା ପୁରା ନଷ୍ଟ ହେଇଯିବା। ସେଥିର୍ ଲାଗି ତ କେନ୍ ନେତା କି ମନ୍ତ୍ରୀ ଯେତେବେଲେ ଭୋଟ ମାଗସନ୍ ନା, ଶିକ୍ଷା ଆଉ ରୋଜଗାର ଲାଗି ଭୋଟ ମାଗବାଟା କେବେ ଶୁଣି ବି ନାଇଁ ଥିବେ। ଆର୍ ସେମାନେ କେବେ ନାଇଁ କହନ୍ କି ତମେ ପଢ଼ବ ତ ତମେ ବଢ଼ବ ବୋଲିକରି। କେନ୍ ଲୋକ୍ ବି ନାଇଁ କହେ କି ମତେ ଭୋଟ ଦିଅ ଯେ ମୁଇଁ ତମର ପିଲାମାନକର ଶିକ୍ଷାରେ ଉନ୍ନତି କରାମି, ମୁଇଁ ତମର ପିଲାମାନକେ ରୋଜଗାର ଦେମି ବଲେ କହେସନ୍ କେଁ? କିଏ ନାଇଁ କହନ୍। ଖାଲି କହେବେ, ମତେ ଭୋଟ ଦିଅ, ମୁଇଁ ତମର ଘରର ଜଣ ପ୍ରତି 5 କେଜି ଚଉଲ ଦେମି, ମତେ ଭୋଟ ଦିଅ, ମୁଇଁ ମହିଳାମାନକେ ହର ମାସେ 5000 ଟଙ୍କା ଦେମି ବଲି କହେବେ। ଲାଷ୍ଟରେ କହେମି, ଶିକ୍ଷା ହିଁ ଗୁଟେ ମାଧ୍ୟମ, ଯାହାର ଦ୍ୱାରା ଆମର୍ ସମାଜର, ଆମର୍ ଦେଶର ଉନ୍ନତି ହେବା। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆପଣମାନଙ୍କର ପିଲା ଛୁଆମାନକେ ସ୍କୁଲ ପଠଉନ୍, ନାଇଁ ହେଲେ ସରକାର ସରକାରୀ ସ୍କୁଲମାନକେ ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ବନ୍ଦ କରି ଚାଲବା। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଶିକ୍ଷିତ ହୁନ୍, ସଂଗଠିତ ହୁନ୍ ଆଉ ସଂଘର୍ଷ କରୁନ୍। ଜୟ ଭାରତ, ଜୟ ସମ୍ବିଧାନ। ଏ ଭିଡିଓକେ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ସେୟାର କରୁନ୍ ଆଉ ସେ ମା ବାପାମାନକେ ଦେଖଉନ୍, ଯେନ୍ ମା ବାପାମାନେ ତାଙ୍କର ପିଲା ଛୁଆମାନକେ ଶିକ୍ଷାରୁ ଦୂର କରୁଛନ୍ ଆର୍ ସେମାନକେ ସ୍କୁଲ ନାଇଁ ପଠାବା।